Şima mavênê fina, şima zunênê taw vajê Zazakî hama Avestaya, yanî anaya, şima taw vaj yenê vînenê. Yenê, yanî î yenê, enê, o eno mehet, o yeno mehet, o yeno mehet. Yemenê yanî, î yemenê mehet. Gamenê, jemenê yanî. Na je us yeşna yanî. Yenê yanî. Yanî tawo hîraya şima eşênê ferman î ye. Ayîn naya, yen yanî, yenê naya. Taw vajo hîraya, ayînê nû yanî, yen yanî. Yenê, yenê yanî. No Zazakîya êroyînayî esto yanî, şima vînenê. Yanî î yenê yanî, î yen mehet. Zazakîya êroyînayî no hama pê yo yanî. Î yan mehet, î yenê mehet yanî. A şart eminî estê yanî, no îsna o yanî. Îsna esto yanî. Î yê mehet, î o yê mehet, î yê mehet, ya yê mehet, şima ci ra vacêrê yanî. No, yanî, yanî pê yeydî vacêno yanî, yeydî. Eke yanî. No hem emino hem îsnayî pê asta yanî. Îsna. Yanî yeydî, o yeno mehet, şima ci ra vazenê. Ek o yeno mehet, şima ci ra vazenê. Eke, ege yanî. No, yanî taw dîmo, yanî şima vînenî hem taw hîra, hem îsna, yanî dîlek, îsna, wasna, riza, şart, zey pê yanî, şima ne, hu hu çimî bîya vînenê yanî. En taw vaj hîra ayenî yanî, azem ayenî. Avestaya eno Zazakîye ez yenî, az yenî yanî. Şima vînenê maven esto, Avestaya emin esto, a em ra vacîyeno. Yanî azem ayenî, yanî ezem, ez ayenî yanî. Ez yenî, ez ayenî yanî. Yanî ez ayen, ayen şima hat yanî. Ez ayenî şima hat. Şima vînenê hama peyê no taw hîra o yanî. Ayîn yanî, yen yanî. Yayîn yanî. Ayîn, yan yanî. Î yen mehat, î yenê mehat. Şima yenê yêga, şima yenî yêga, ez yenî yêga. Ez ayenî yêga yanî, şima yenê, yenê mehat. Ferman fina yanî, î de, yeyî de mehat yanî. Î de mehat, yeyî de mehat. Îyê de mehat yanî, yê mehat. Ferman no yo yanî. Ez yen şima hat yanî. Eno de taw vaco yeyî de nê yanî, î de, yeyî de mehat. Ti yeyî de mehat yanî, ti yê mehat. Yê mehat yanî, ti yeyî de mehat. Yanî şima no a taw vajo verî esto Avestaya. Yê yanî, î. Yanî î şima vînenê no a taw vajo verîyo, no pê eminê em aya nêvajîyeno, o î esto hem Avestaya hem Zazakîya estê. Mi no î esto yanî, şima neyî zonerê yanî. Yanî î yê yê, î yê yê, yê yê yêga, î îyayê yêga, hêgayî, o şi yanî. Yanî î îyayê hêgayî o şi, o şi dew yanî. Yanî no a taw vajo verîyo yanî. Yanî no vuno ke î amayê hêgayî î şî yanî. Î amayê hêgayî o şi. Şima vînenê î îyayê hêgayî, î yeyî yê hêga, î amîyê hêga. Yanî î amîyê hêga o şi. Şeş, taw vajo hîra yanî. Vindete taw vaj yanî, yê yan yanî. Şima vînenê yê, di tenê teyesî yanî, ver yena yanî. Yanî verî bîya û derkena yanî. Verê taw vacîya, yê yanî, o yêno mehat, yêno mehat, a yêyena mehat. No tawo hîra o yanî. Yanî î yêyen, hî yêyen, î yêyen yanî. Î yêyen, nî fina Zazakîya heyroyîna estê. Yanî şima no emin pêheta caya nêvînenê, şima verênîyayî, şima vînenê Avesta, mavenê Avesta, Zazakî, pe taw vajê yeneye, yanî mavenê jî vînenê, yanî mavenê Avesta, Zazakî vînenê yanî. Şima zunenê yene, a yeyî tî hêga, a amayî tî hêga yanî. Î yeyî tî hêga, î amayî tî hêga yanî. Î amayî hêga. No, yanî no î amayî tî hêga, î yeyî tî hêga, no tetaw vajo. Tetaw vaj verîyo yanî, vereto. Ayeyî tî, yeyîn tî yanî, yeyîn tî. No taw vaj verîyo yanî, verîyo yanî, ama no taw vaj, ama taw vajo hîra vînito, no rast nîyo yanî. Ayeyî tî, yeyîn tî, no Zazakîyayî heyroyînayî esto yanî. Şima gere yeyî tî, o, yanî î yeyî tî hêga, o yeyî tî hêga, o ye têga yanî. Yanî o ama têga. Î yeyî tî hêga, î amayî tî hêga yanî. Taw vaj verîyê yene, yanî ayît yet, yanî no tetaw vajêne. Yanî o ya têga, o aya têga, a şî. A aya têga, yanî a ye têga, o şi. Yanî a ama têga, o şi. O ama têga, a şî. O ome têga, a şî. Şima fina no tetaw vajê verî, şima vînenê taw verî Zazakîyayî, Avestayî hema pê yanî. Hem a taw vajo verî pa esto, hem tetaw vajo verî pa esto. Yanî hayê derg pa esto, yeyîn tî î amayî tî hêga, î amanayî tî hêga yanî. Î aman tî hêga, î yeyîn tî hêga yanî. Noyî esto yanî. Hanî o yeyeto hêga, a yeyeta hêga. A yeyeta hêga yanî. Ma vînê no tawo newe vêreto yanî. Î yento hêga, yento hêga, jento hêga. Yanî yem, yem yanî no Zazakîya esto yanî. Şima zunê tetaw vaj, yamayîtî, amayîte yanî. Amayîte, î amayîte hêga. Î yente hêga yanî. Î yente hêga. Î amayîte hêga. Amayîte, yente yanî. Amayîte na ye visîyena yanî. Payena yanî. Şima mawênê. Enê, eminê taw vajê şima yene. Yanî yemene, em taw vajo. Yene en taw vajo. Şima vînenê taw vajî se şima ayşenê vajêrê. Yanî tawo hîra, yanî tawo hîra, hîra tawo îsna, yanî tawê verdrayî, veretî, yanî usîn jumînê yanî. Jumînî şunê yanî. Hama pê yanî. Yanî tawo newe vêrete yanî. Tawo newe vêreto. Yanî şima nê taw vajî ra vînenê yanî. Nê Avesta yo hem Zazakî, sey pê, hama pê yanî. Yewte, yanî hewuntê pê, yewuntê pê. Anaya eno mocîya şima yanî. Şima ra vacîyat. Şima hu hu usîn Avesta, usîn Zazakî manêrê, şima payîrî mana hu hu vînêrê. Fina aferim Avesta, aferim xuna Farsî, aferim Zazakî.